Iya, uhare, uhare, uhare wami ngwi. Iya, ngunda mbi ri kozambaze, ngunda mbi ri kovitongi, ngunda ovanatje imbo wondore ngunda kave ya kondja okunata, nu tji mo tara omasa yondore ya kaena omasa rukwao. Iya, ndino ndi me ya okutara motjiṋa tjimwe, ombepo ndji mai ndji prompta kutja mbi hite mo, mbi tare kutja hapo mbi nepuriro ro attitude, poo kutja ongaro yomundu, omundu eye tje hupa mokati kovakwao, poo mokati komuinyo womundu, umwe u tjiukwa kovikaro vye, kutja katjikwatjike omundu wongaro ndja sana ngwi, poo omundu ngwa tjita vi, poo omundu porumwe ngu matu yenene kutja, oo, ndino ndi u noviyeruka poo wa tjita oviṋa avihe mbi. Okutja ookapu ku me ya okuhita mo ndino ndi okutara mo. Iya, so tighten up your seat belts, tu tare mokapu, okutja handje me ya noufetwe weyuva routatu nokuyeta o just a quick background kutja porumwe omundu umwe tje nongaro imwe, poo snaaks nai, omundu ngwa tjitwa i ye, poo u tjitwa i ye, oviṋa mbi ma yenene okuzengurura vi kutja ma yenene okukara mongaro ndji ri mokati kovandu avehe, a ha kare kutja porumwe omundu ngo u tjiukwa kovikaro kutja u nyenga ovandu, poo omundu ngu yeruka, noviṋa avihe mbi pekepeke mbi. Iya, oviṋa avihe mbi ndino ndi me ya okuhita mo deep katiti, tu ute okupaha, tu ute okuripaha, poo ove omuini tji mo ritjiwa kutja u hupa mongaro ndja sana ngo, porumwe kutja u tjiukirwa kovikaro ovivi. Iya, oviṋa avihe mbi tu ute okutara mo kutja hapo nu otjikwaye tji ku tjita, poo otjikwaye tji ku prompta kutja u kakare noviṋa mbya sana ngo, kutja u katjiukirwe kovikaro vyoye ovivi, poo u katjiukirwe kutja oove omundu ngu nyenga ovandu, poo oviṋa mbya sana ngo, poo u noviyeruka, poo oviṋa mbya sana ngo. Iya, handje tighten your seat belts and let's go. Iya, otji mba hee kutja katu pamisa omakwamo tu kaende komurungu no topic ndji, iyo, yokutja hapo ongwaye omundu umwe tje kara no attitude ombi? Ongwaye omundu umwe tje kara mokuyeruka? Ongwaye omundu umwe tje kara mo, poo tje tjiukirwa mokutja omundu ngo u nongaro ombi, omundu ngo u tukana, omundu ngo u tjita oviṋa avihe mbi? Oviṋa mbi twa haama, poo twa ri okuhaama, tu tare mo kutja hapo ovikwaye mbi prompta omundu kutja ma kakara mongaro ndja sana ngwi. Iya, oo, omundu auhe tji ma kwatwa i Muhona, u kwatwa noviṋa avihe toho. Mape kaya okuza kutja hapo ingo omundu tja zu mbo, o life we kurire monge life. Ovandu ovengi vapo ve kara mozo life nḓe kara mouye, and otjiṋa tjo porumwe, okuhena kutja we kurira mongaro ombwa poo oviṋa vya sana ngo, ai kakara na indo ozo effect poo ai kara na indo contributing factor kutja porumwe omundu ngo ma kara mongaro ombi poo me ritjindi oungundi poo oviṋa mbya sana ngwi. Ove tji u ri mu Muhona, oviṋa mbi u muna kutja, poo, let me, to put it easy, omutima woye u tjiwa kutja nangwari otjiṋa tji me ungura otjivi. U kara na itjo tjari, me hee mena rokutja u ri mu Muhona, but tji u ri mu Satana, ko na itjo tjari momutima, mena rokutja you don't care about what the next person will feel about whatever you are saying or whatever you are doing. Pe kara ovandu mbe kara noviyeruka, hapo ovandu ongwaye tji ve yeruka? Nambano twa haama tu ripura, there might be something wrong with that person. Porumwe that person deep down is going through a lot that we don't know of. That person cannot express him or her more in detail kutja porumwe u pitira moviṋa mbya sana nai, nai, nai. And tji u hupa mondondo yomundu ngu hupa mouye, ko na ko na tja omutjise. But tji u ri Omukriste wakatjiri, ngu mo tjiwa kutja what it entails okomundu okuyeruka, okuyeruka o spirit, o spirit ndji tuwa mo i Satana. Iya, o spirit ndji, it's a spirit of unhappiness. Satana ka vanga omundu ma ri o happy, to start with. Ka vanga omundu, he does not want anyone to be at peace. That's what the devil is. The devil is there just to make you feel miserable. U vanga kutja u fule, u kare nondjo guilty conscience, u kare noviṋa ovingi mbi u ripura, u ungura otjiṋa, porumwe otjiṋa tjo atji kara mo mind yoye, it's fixed to your mind, u kara mo ripura nai mbi oviṋa avihe mbi kutja no, ongwaye tji mba ungura otjiṋa tjo, ongwaye tji mba tjiti oviṋa avihe mbi? That's the trick of the devil. Me ya okuhita moBible katiti, mbi lese omaze yevari yetatu, just to give you a glimpse, or just to give you an idea kutja ongwaye tji me tja oviṋa avihe mbi, omundu tje kara nongaro mbi nokuyeruka, oviṋa avihe mbi, nonande ozombepo, kai na otjiṋa kutja omundu wa kwatwa nao poo oviṋa mbya sana, kape na omundu ngu kwatwa nao, poo omuti tji mau utu okuhapa, u hapa, u kaenda meyuru, au kaza kutja porumwe ove ko ṱizire kutja u hape ongarate, u esa nao, au korwa mounda mu mo kaenda. A person, kape na omundu ngu kwatwa omuvi. Muhona ke ya kwata omundu kutja omundu ngwi ma karire erunga, poo omundu ngwi ma karire omuzepe, poo ngwi ma karire omutjere, poo ma karire oviṋa vingi pekepeke mbi kaenda, mbi he ri ovya Muhona. Kape na omundu ngu kwatwa nao. Omundu ngu kwatwa i Muhona, ape ke kuza kutja omundu ndjo ongaro me kurira, kutja we kurira mongekaro, we kurira mu Jesu, poo we kurira mouye, ndeeri kutja we kurira mouye okutja handje ya karire oviṋa vye omuini kutja mbi mu twara kutja porumwe ma karire omuzepe, poo ma karire erunga, poo ma karire oviṋa avihe mbi. Kai na tjiṋa na Muhona. Muhona u tja kara kehi yovivava vyandje, kutja ami mbi ku tware komurungu. Let me just give you an idea. Me kambura pi, me utu pi? Me utu no Proverbs 15 verse 13. Ndji mai tja, "A joyful heart makes a cheerful face." Omutima wondjoroka u yeta omurungu pu mau nyanuka. "But when the heart is sad, the spirit is broken." When the heart is sad, the spirit is broken. Omutima tji u ri kehi yomauzeu pekepeke, ombepo i koka uriri. Opuzo okumuna omundu u yeruka. Oviṋa kutja, I mean, ovandu vengi ve tja, "Omundu ngo wa kwatwa nao." Ami oviyeruka mba ri na vyo, me tjiwa. Personally, me hungire, oviyeruka mba ri na vyo, and aruhe tji wa utu okupenduka, o kara nondjo mood swing, oviṋa mbi takuma, mbi takuma mbi. Aruhe poo ko na kuhungira, poo u ri kove omuini, poo oviṋa mbya sana. Handje it's because of the sadness that devil was pumping into me. U kara noviṋa mbi ha kaenda, I mean, olife kai kaenda, olife kai hara muhunga, oviṋa mbya tjiti kutja aruhe omundu u kara moviyeruka. Me kaenda komurungu. Atu ya no Proverbs 17 verse 22 mai tja, "A joyful heart is a good medicine, but a broken spirit dries up the bones." Ndeeri kutja omutima u kara mondjoroka, ya sana tjina mo nu opera, poo ya sana opera ombwa kove mena rokutja ospirit i kara mokuyora. But ombepo tji ya teka, ya sana tjina omatupa nge ya kaha. Omatupa ye hepa omongo noviṋa avihe pekepeke kutja ye function. Ndeeri kutja ospirit ya koka, okutja oviṋa avihe mbi vi tjita kutja ove u rire omundu o boring. Iya, opuwo okumuna mako omundu e ri mo, wa yeruka, wa tjiti vi, but omundu tja utu okunwa otjikariha, opuwo omundu ngu ma yoro, ngu ma tjiti vi. Ongwaye tji ri onektera, tje kara mongaro ndjo yokuyeruka nokutjita vi. But tja utu okunwa otjikariha, tji ma fula kutja ma sokuhungirisa ovandu, poo ma sokuyora, poo ma sokupunda, poo ma sokutjita vi. It shows you already kutja ona ndjo ovitjitwa vya Satana nu. Munda mbwi we ku twa mo moina yoko, yoviyeruka, munda mbwi ye ku twa motjikariha, tji wa utu okuhita motjikariha, mako wa utu okuyora, wa utu okuhungirisa ovandu, mo sana. Those are the tricks that the devil has been playing in my life, and I mean, today I'm, to be honest, Nene, I'm so grateful and my heart is full of joy, mena rokutja oviṋa ovingi, things that I could not do, I'm doing it right now. Ami e kara no, I mean, mbi kara mo puna ovandu, but I mean, it's like I was isolated, tjina mo tja I'm a prisoner. Mena rokutja my spirit was broken. My spirit was broken. Ombepo yandje ndji ya koka, kaku na otjiṋa tje tjiti, aruhe, I mean, tji me ungura otjiṋa, aruhe e kara moviṋa ovingi pekepeke, but aku ndino ndi I can do things. I mean, hi na tjo tjiṋa tji mbi tira, I can go anywhere. Nanda mutu ovideo tjiva mutu nanda tjina tji ma tara komautiro nao, I mean, mba ri pomuronga, and it shows you kutja, I mean, ombameno ndja ri mu ami ndjo, ndja tuwa i Satana, nai kai tji ko rukwao. I am not that person that was in that prison. Okutja before you judge, kuno harire omupangure kutja katjikwatjike ngo omundu ovikaro vi, katjikwatjike omundu ngwa tjite, katjikwatjike omundu ngwa tjita vi. Just pray for that person. Kumbira omundu kutja, tjiri kutja pe nombepo porumwe ndji mu pata kutja ha kaenda komurungu. Handje mo tjiwa kutja nangwari omundu u notjiṋa tjimwe tji mu pura momuinyo. Nu katu tjiwa kutja oviṋa avihe mbi tu kondjisa, poo mbi yetwa yo science, okutja maku psychologically this, ovandu mbo vozomood swings, ovandu mba tjita vi, oviṋa mbyo, those are just terminologies used by the devil to entrap us. Kundino ndi tu kara novandu, porumwe omundu ngwa hita modepression poo moanxiety, omundu ngwi kundino ndi wa karira oslave yomedication, mena rokutja u kaenda kozopera, ma so okunwa ozopera kutja ma kalmire, ma so okunwa oviṋa avihe mbi. Those are all the tricks of the devil, mena rokutja Satana, the one thing that he hates, he hates to see someone happy. Okutja wa vanga ko vangere, Satana aruhe ma kondjo kutja, tjiri kutja omundu ngu nombepo ya Muhona, Satana aruhe ma kondjo kutja me ku ungurise kutja aruhe u rire omundu oseta momuinyo, aruhe, man, u kare nondjo insomnia, opuwo ko rara, u yandimuka mokati komauṱuku, okutjita vi, oviṋa avihe mbi, those are all the tricks of the devil. And arikana tji we rivarura kutja u noviṋa mbi mba tamuna mokavideo nga, seek for help, not o i kozohospital kutja mo kapaha kutja u pewe ozopera, otjo u ute okurara nokutjita. Oviṋa mbi kavi notjiṋa na that, nohospital. It's spiritual things. Paha kutja u kumbirwe, u ute okukotoka, u ute okurara ozomboṱu zoye omuini. Mena kutja, tjiri kutja u ri mohafala ndjo kutja u ungurisiwa i Satana, he can play with you, e ku toora mba, e ku twara mbena, e ku umbu mbena, e tjita oviṋa avihe mbi. Those are his tricks, okutja, man, ove u kare nolife omiserable, otji u kare nomauṱuku ko rara, iya, ozomboṱu ko kovva ozomboṱu, oviṋa avihe mbi, otji mo pene kutja u kare indjo omood swing, ai karire kutja maku omundu wa yeruka, wa tjiti, handje ove mokati komauṱuku wa karire katumba poo okurara kwoye it was not that balance. Ya, oviṋa mbi avi katjita kutja ove u kakare mokutja wa yeruka, wa tjiti. U muna nanda omuatje omuṱiṱi ngwa ri wa rara tji we mu pendura, nu omuatje ngwi u haama a yeruka, wa haama, opuwo omuatje wa yeruka uriri. Handje oviṋa mbi vyokutja, man, the devil is using us, and oviṋa ovingi vya po eṱe tu twa mozoscience. Ya, onandjo mutjise, onanḓo ozomood swings, ya, nambo ovikwaye, oviṋa avihe mbi. No, there are so many people, man, omundu kutja wa rara ozoiri ngapi, that person is always fatigued. Omundu aruhe u kara mokuurwa. Wa rara ozoiri hambondatu poo muvyu poo 10, omundu kapenduka mbo, omundu wa urwa. Those are the tricks of the devil to keep your life a misery, kutja ove nanda omundu u hara okurara, u kare omundu omo. Mepata noverse yarwe, uvari, yeah, just to. Ephesians 4 verse 23 mai tja: "And that you are renewed in the spirit of your mind." Oviṋa avihe mbi, it has to do with your mind. It's a psychological thing that the devil plays on us. 2 Corinthians 5 verse 17 mai tja: "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old things passed away, behold, all things have come." Ove tji wa utu okuhita mu Muhona, handje oviṋa avihe mbi mba ri me tamuna mbi, oviruka, ovikwaye, oviṋa avihe mbi, handje we esa keṱambo, and that is only when you are a serious Christian. Iya, oviṋa avihe mbi ozombepo nḓu mo hepa okuteya. Iya, tji wa zu okuteya ozombepo azehe nḓa, handje ove wa kotoka koundu, wa kotoka koupwe, wa utu okuhupa olife as a normal human being. Omundu ngu hi nokutja, man, mo hepa ozopera, kama ozopera zomood swing, oviṋa avihe mbi tu zuva movandu mbi, oviṋa mbi, it has nothing to do. I was there, owami ngwi, hi ya rire okuyenda kohospital e kapaha ozopera. Mba hita modeliverance, tji mba zu okudeliver oviṋa avihe mbi vya tupuka uriri. Me hee omundu u penduka, me hee kutja wa rara ozoiri ngapi, u ungura ozoshift ozoiri 12, tji wa rara mbo wa rara ozoiri 5, 6, tji mo penduka tjina wa rara ozoiri 10 uriri. Okutja I know what I'm talking about. Tji u ri mo, arikana mukwetu, paha okuhita mongumbiro, paha okufighta tjiri on a spiritual level. Hita mofasting, paha ondeliverance ministry popezu na ove, and pray over all these spirits kutja u hupe omuinyo omure, and let your heart be at peace. Otjiṋa tjinene me ningire, mena rokutja me tja ndangi, yaruka nohange. Amen.